ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܡܠܝܐ ܓܘܢܓܪ̈ܐ، ܐܝܟܐ ܕܚܕܘܬܐ ܓܘܠܬܐ ܒܡܪܪܐ. ܚܙܐ ܠܝ ܠܦܪܘܩܝ ܥܠ ܩܝܣܐ ܬܠܝܐ، ܡܝܘܩܪܐ ܕܚܛܝܬܝ ܓܝܐ ܫܘܪܫܝܐ. ܚܙܐ ܠܝ ܠܦܪܘܩܝ ܥܠ ܩܝܣܐ ܬܠܝܐ، ܡܝܘܩܪܐ ܕܚܛܝܬܝ ܓܝܐ ܫܘܪܫܝܐ. ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܓܫܩܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܗܝܒܝ ܝܘܢ ܩܕ ܝܬܘܢ ܓܘ ܐܗܘܠ ܨܦܝܝ ܡܚܕܝܢܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܘܚ ܥܡܘܟܘܢ ܡܢܕܪܫ ܓܘ ܚܕ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ، ܓܘ ܚܕ ܡܠܘܐܐ ܚܕܬܐ، ܡܨܚ ܕܐܡܪܚ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܚܡܫܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܠܘܐ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܩܪܒܐ ܒܝܕ ܚܣܝܘܬܗ ܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܐܒܪܗܡ. ܚܠܩܬܢ ܕܐܕܝܘܡ، ܝܢ ܡܠܘܐܢ ܕܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܘܐ ܒܘܬ ܚܫܐ ܘܙܩܝܦܘܬܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܗܝܒܝ ܝܘܢ ܩܕ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܚܣܝܘܬܗ ܕܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܐܒܪܗܡ ܒܬ ܗܡܙܡ ܡܠܝܘܬܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܩܘܡܬܐ ܕܐܬܐ ܠܗ ܠܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܪܟ ܡܪܝ ܟܣܝ، ܒܫܝܢܐ ܝܬܘܢ ܐܬܝܐ ܡܢܕܪܫ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ، ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܝ ܕܝܠܗ ܒܘܬ ܚܫܐ ܘܙܩܝܦܘܬܐ ܕܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܣܝܡܐ ܩܫܐ ܠܢ، ܒܗܝܒܝ ܝܘܢ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܩܕ ܡܨܚ ܕܝܘܙܐ ܒܗܝܪܬܐ، ܒܛܝܒܘܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܢܥܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܩܕ ܡܡܛܚ ܩܐ ܐܢܫ̈ܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ ܩܕ ܕܐܟܝ ܡܫܝܚܐ ܦܝܫܠܗ ܡܚܝܐ ܥܠ ܙܩܝܦܐ ܘܐܘܪܚܐ ܕܒܝܗ ܟܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܚܝܐ ܥܠ ܙܩܝܦܐ. ܒܗܝܒܝ ܝܘܢ ܩܕ ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܪܐ ܝܘܬܪܢܐ ܩܐ ܟܠܢ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܟܣܝ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܪܘܡܐ ܥܠܝܐ ܠܐܪܥܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܨܠܐ ܠܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܦܪܩܬ ܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܘܕܝܘܐ ܥܠܬܐ ܩܘܒܠ ܘܓܘܝܐ. ܒܪܟ ܡܪܝ ܟܣܝ، ܡܢܕܪܫ ܒܫܝܢܐ ܝܬܘܢ ܐܬܝܐ. ܡܫܪܚ ܒܝ ܒܘܩܪܢ ܩܕܡܝܐ. ܩܡܘܕܝ ܡܫܝܚܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܓܪܓ ܡܝܬ ܗܘܐ ܒܘܬ ܕܝܢ؟ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܛܥܢܢ ܡܢܕܪܫ ܡܢ ܬܡܢܠܩܬ ܩܡ ܝܗܒܠܢ ܦܪܣܬ ܩܕ ܚܠܩܬܐ ܘܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܝܢ ܐܗܐ موضوع ܥܒܕܚ ܠܗ ܒܘܬ ܙܩܝܦܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܘܒܘܩܪܐ ܝܠܗ ܩܡܘܕܝ ܡܫܝܚܐ ܓܪܓ ܡܝܬ ܗܘܐ ܒܘܬ ܕܝܢ. ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܕܥܚ ܩܕ ܣܒܒ ܚܫܐ ܘܡܘܬܐ ܕܡܪܢ ܝܗܘܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܘܐܝ ܝܠܗ ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܪܐ ܠܗ، ܐܝܟ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܒܪܝܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܓܘ سفر التكوين، ܝܢ Genesis، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ ܘܕ2، ܩܕ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܠܗܐ ܒܪܐ ܗܘܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܘܡܪܝܐ ܚܕܝܐ ܗܘܐ ܒܝܗ. ܐܝܢܐ ܥܠܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܡܝܬ ܗܘܐ ܒܘܬ ܕܝܢ، ܝܗܘܐ ܒܘܬ عصيان، ܝܢ تمرد، ܝܢ، ܐܡܪܚ، ܫܡܛܬܐ ܕܦܘܩܕܢܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܒܒܢ ܩܕܡܝܐ ܐܕܡ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܡܪܝܐ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ، ܐܗܐ ܥܠܡܐ ܛܪܘܨܗ ܝܠܗ ܚܕ ܡܠܟܘܬܐ ܚܕܬܐ ܩܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܒܪܝ ܠܗ، ܡܝܬܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܕܡ، ܡܬܒܘܗ ܝܠܗ ܓܘ ܓܢܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܐܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ تكوين ܝܢ ܒܪܝܬܐ ܩܦܠܐܘܢ 2 ܓܪܓܐ ܕ17، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܡܢ ܟܠ ܐܝܠܢܐ ܐܟܠܬ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܐܝܠܢܐ ܕܛܒܬܐ ܘܕܒܝܫܬܐ ܠܐ ܐܟܠܬ. ܣܒܒ ܒܝܘܡܐ ܕܐܟܠܬ ܡܢܗ ܡܝܬܐ ܒܬ ܡܝܬܬ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܦܘܩܕܢܐ ܐܠܗܐ ܡܘܬܒܠܗ ܩܐ ܐܕܡ. ܘܐܝܟ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܕܡ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܡܪܚ، ܕܪܩܘܒܠ ܘܫܡܛ ܠܗ ܠܦܘܩܕܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܡܢ ܫܡܛ ܠܗ ܦܘܩܕܢܐ ܕܐܠܗܐ ܥܒܪܗ ܚܛܝܬܐ ܓܘ ܥܠܡܐ. ܘܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܡܢ ܩܕܡ ܡܢܗ، ܠܐ ܫܡܥܚ ܗܘܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ ܘ2 ܕܒܪܝܬܐ ܩܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܫܡܛܬܐ ܕܦܘܩܕܢܐ ܡܘܬܐ ܐܬܐ ܠܗ ܥܠ ܟܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܝܡܢ ܕܫܡܛܬܐ ܕܦܘܩܕܢܐ ܗܘܐ ܠܗ ܘܡܘܬܐ ܗܘܟܡ ܠܗ ܩܐ ܒܪܢܫܐ، ܐܠܗܐ ܓܪܓ ܦܪܩ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܓܢܣܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܓܪܓ ܦܪܩ ܗܘܐ ܠܗ ܒܚܕ، ܐܡܪܚ، ܕܒܚܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܠܗܐ ܩܘܘܠܐ ܝܠܗ ܒܦܚܠܬܐ ܕܒܪܢܫܐ ܘܡܕܥܪܬܐ ܡܢܕܪܫ ܘܝܗܒܠܬܐ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܗܪ ܓܘ ܒܪܝܬܐ ܩܦܠܐܘܢ 3 ܘܓܪܓܐ ܕ15، ܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܬ ܡܬܒܢ ܕܫܡܢܝܘܬܐ ܒܠܘܟ، ܝܥܢܝ ܒܝܠ ܚܘܘܐ ܕܡܘܚܠܛ ܠܗ ܩܐ ܐܕܡ ܘܚܘܐ، ܘܒܝܠ ܒܟܬܐ. ܙܪܥܘܗ، ܘܒܝܠ ܙܪܥܘܟ ܘܙܪܥܐ ܕܕܐܝܢ، ܗܘ ܒܬ ܕܐܫ ܪܫܘܟ ܘܐܢܬ ܒܬ ܡܚܬ ܠܥܩܒܐ ܕܝܗ. ܠܐܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܒܘܬ ܐܬܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܘܕܝܫܬܐ ܕܣܛܢܐ ܕܚܘܘܐ ܝܗܘܐ ܕܝܫܬܐ ܕܣܛܢܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܒܕܝܫܐ ܝܠܗ ܠܡܘܬܐ ܘܠܚܛܝܬܐ ܥܠ ܙܩܝܦܘܬܐ، ܒܙܩܝܦܘܬܐ ܥܠ ܕܫܡܢ ܐܚܪܝܐ ܕܝܠܗ ܣܛܢܐ، ܩܕ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܗܘܐ ܡܘܬܒܐ ܩܐ ܕܝܢ ܕܝܗܘܐ ܡܘܬܐ، ܘܒܕܐܝܢ ܒܡܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܡܘܬܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܫܪܝܐ ܡܢ ܟܝܢܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܐܦܢ ܒܪܢܫܐ ܗܘܐ ܠܗ متمرد، ܐܦܢ ܒܪܢܫܐ ܗܘܐ ܠܗ rebellious، ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܠܗܐ ܘܫܡܛ ܠܗ ܦܘܩܕܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܣܒܒ ܟܐ ܡܚܒ ܠܢ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܩܘܘܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܐܝܟ ܩܪܝ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܕܐܗܐ ܩܘܠܬܐ ܕܩܘܘܠ ܠܗ ܩܕ ܒܬ ܡܬܒܢ ܕܫܡܢܝܘܬܐ ܒܠܘܟ ܘܒܝܠ ܙܪܥܘܟ ܘܒܝܠ ܒܟܬܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܒܣ ܐܬܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܠܗܐ ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܡܠܒܘܫܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܕܡ ܘܚܘܐ ܣܘܕܪܬܐ ܡܢ ܓܠܕܐ. ܝܥܢܝ ܡܢ ܓܠܕܐ ܝܢ ܡܢ جلد، ܘܗܘ ܓܠܕܐ ܝܗܘܐ ܕܚܝܘܢ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 3 ܕܒܪܝܬܐ ܝܢ تكوين، ܓܪܓܐ ܕ21 ܒܐܡܪܐ، ܥܒܝܕ ܠܗ ܡܪܝܐ، ܥܒܝܕ ܠܗ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܠܐܕܡ ܘܠܒܟܬܗ ܣܘܕܪܬܐ ܡܢ ܓܠܕܐ. ܝܥܢܝ ܐܩܡܝܨܐ ܩܡ ܡܠܒܫ ܠܗܘܢ ܡܢ ܓܠܕܐ. ܗܘ ܓܠܕܐ ܡܐܝܟܐ ܐܬܐ ܠܗ؟ ܗܘ ܓܠܕܐ ܝܗܘܐ ܓܠܕܐ ܕܚܝܘܢ. So ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܐܝܡܢ ܕܡܘܚܙܐ ܠܗ ܒܓܠܕܐ ܕܚܝܘܢ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ذبيحة ܬܡܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ sacrifice ܒܬ ܗܘܝ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܕܒܚܐ ܒܬ ܗܘܝ ܗܘܐ. ܡܟܣܬܐ ܕܐܕܡ ܘܚܘܐ ܒܬܪ ܕܫܡܛ ܠܗܘܢ ܦܘܩܕܢܐ، ܚܙܝܐ ܠܗܘܢ ܓܢܝܗܝ ܩܕ ܝܗܘܐ ܫܘܠܚܝ̈ܐ، ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܠܚܛܝܬܐ، ܩܡ ܡܟܣ ܠܗܘܢ ܐܠܗܐ، ܐܝ ܚܛܝܬܐ ܩܡ ܡܟܣ ܠܗ ܒܓܠܕܐ ܕܚܝܘܢ، ܕܝܗܘܐ ܒܪܡܙܐ ܠܚܕ ذبيحة، ܝܢ ܚܕ sacrifice ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܝܢ ܚܕ ܕܒܚܬܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܩܐ ܕܥܬܝܕ. ܘܣܒܒ ܐܠܗܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܝܠܗ ܡܪܚܡܢܐ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܝܠܗ ܟܐܢܐ، ܝܥܢܝ ܝܠܗ عادل. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܠܗܐ، ܐܢ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܬ ܒܩܪܝ ܡܨܝ ܗܘܐ ܡܐ ܐܠܗܐ ܐܡܪ ܗܘܐ ܩܐ ܐܕܡ، okay، ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܬܐ ܠܐ ܚܛܬ. ܐܢܐ ܐܝ ܓܗܐ ܦܚܠܢܘܟ، ܐܝܢܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܬܐ ܠܐ ܚܛܬ. ܐܝܢܐ ܠܘܬ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܢ ܦܠܛܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܡܪܝܐ ܬܪܝ ܠܐ ܗܘܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܠܗܐ ܐܡܝܪܗ ܝܘܡܐ ܕܐܟܠܬ، ܫܡܛ ܠܘܟ ܦܘܩܕܢܐ، ܝܘܡܐ ܕܐܟܠܬ ܡܝܬܐ ܒܬ ܡܝܬܬ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܕܥܪ ܡܢܗ. ܕܥܪ، ܡܘܬܒ ܠܗ ܐܡܪܚ شرط ܩܐ ܐܕܡ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܘܐܢ ܐܠܗܐ ܕܥܪ ܗܘܐ ܡܢ ܚܒܪܐ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܙܠ ܟܣ ܚܕ ܕܝܢܐ، ܟܣ ܚܕ judge، ܟܣ ܚܕ حاكم، ܘܗܘ ܐܢܫܐ ܗܘܐ ܩܛܝܠܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ حاكم، ܗܘ ܕܝܢܐ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܗ، okay، ܦܚܠܢ ܠܘܟ، ܐܝܢܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܠܐ ܥܒܕܬ ܠܗ. ܐܝܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܩܐ ܫܐܠܢ ܠܐܟܐ؟ ܗܘ قاضي ܝܢ ܗܘ ܕܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܐܢܐ. ܣܒܒ ܐܬܝ ܦܘܚܠ ܠܘܟ ܩܐ ܕܐܘܐ، ܐܝܢܐ ܬܡܐ ܕܗܘ ܩܛܠܐ ܠܐ ܦܪܥ ܠܘܟ ܩܐ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ. ܐܝܡܢ ܕܡܪܝܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܡܝܬܐ ܒܬ ܡܝܬܬ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܠܗܐ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܪ̈ܚܡܐ ܩܕ ܩܡ ܡܠܒܫ ܠܗܘܢ أقمصة، ܠܒܫܬܐ ܡܢ ܓܠܕܐ ܕܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܕذبيحة، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܩܘܘܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܩܕ ܒܬ ܡܕܥܪ ܠܗܘܢ ܠܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܐܟܠܬ ܡܢ ܐܝܠܢܐ ܕܝܕܥܬܐ ܕܛܒܬܐ ܘܕܒܝܫܬܐ، ܘܡܢ ܐܝܠܢܐ ܕܚܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܗܝ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܨܝ ܗܘܘ ܩܝܬܝ ܗܘܘ ܒܕܗܝ ܐܝܠܢܐ ܕܚܝ̈ܐ ܩܕ ܕܥܪܝ ܗܘܘ ܐܢ ܚܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܚܝ̈ܐ ܒܬ ܕܥܪܝ ܗܘܘ ܩܐ ܕܝܗ ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܐܬܝ ܗܘܐ ܘܦܪܥ ܗܘܐ ܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܗܝܓܗ ܚܝ̈ܐ ܒܬ ܕܥܪܝ ܗܘܘ ܡܢܕܪܫ ܩܐ ܓܢܣܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܢ ܚܙܚ ܡܢܕܪܫ ܐܘܦ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܩܦܠܐܘܢ 6:23، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܪܥܢܐ ܕܚܛܝܬܐ، أجرة الخطيئة، ܦܘܪܥܢܐ ܕܚܛܝܬܐ ܡܘܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܚܠܥܬܐ ܕܐܠܗܐ، مواهب ܕܐܠܗܐ، موهبة ܕܐܠܗܐ، ܝܠܗ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܗܐ، ܝܥܢܝ ܚܛܝܬܐ ܥܒܪܗ، ܬܡܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܡܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܡܘܬܐ ܕܐܟܝ ܒܬ ܦܐܫ ܦܘܪܩܐ ܡܢ ܒܪܢܫܐ؟ ܒܡܘܕܝ ܐܬܐ ܠܗ ܦܘܪܩܢܐ ܕܡܘܬܐ ܘܚܝ̈ܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܝܗܒܐ؟ ܐܡܪܐ ܐܝܢܐ ܚܠܥܬܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ ܒܝܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܘܐܢ ܓܫܩܚ ܐܓܪܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܦܛܪܘܣ، ܩܦܠܐܘܢ 3 ܓܪܓܐ ܕ18، ܦܛܪܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܐܘܦ ܡܫܝܚܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܡܝܬ ܠܗ ܡܢ ܒܕܠ ܚܛܝܬ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܡܪܢ ܒܡܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܗܝ ܚܛܝܬܐ ܕܥܒܝܕܐ ܠܗ ܒܒܢ ܐܕܡ ܩܕܡܝܐ. ܙܕܝܩܐ ܒܕܠ ܚܛܝ̈ܐ، ܣܒܒ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܓܢܗܐ ܝܢ ܚܛܝܬܐ ܒܝܗ. ܕܡܝܬܐ ܗܘܐ ܠܢ ܩܘܪܒܐ ܠܐܠܗܐ، ܝܥܢܝ ܥܒܕ ܗܘܐ ܚܕܐ مصالحة، ܝܥܢܝ reconciliation، ܣܙܓܪܬܐ، ܬܪܥܘܬܐ ܒܝܠܢ ܒܝܠ ܐܠܗܐ. ܝܥܢܝ ܡܝܬ ܠܗ ܒܦܓܪܐ ܘܚܝܐ ܠܗ ܒܪܘܚܐ. ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܒܟܠܝܐ ܝܠܗ ܙܩܝܦܘܬܐ ܕܡܪܢ، ܝܠܗ ܗܝ ܐܘܪܚܐ ܕܦܬܚܘܗ ܝܠܗ ܣܙܓܪܬܐ ܚܛܝ̈ܬܢ ܟܠܗ ܥܠܘܢܐ، ܘܗܘ ܡܣܘܩܢ ܝܠܗ ܘܣܙܓܘܪܢ ܥܡ ܐܠܗܐ ܒܒܐ. ܐܡܝܢ. ܒܣ ܕܐܟܝ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܙܩܝܦܘܬܐ، ܝܥܢܝ الصلب، ܕܐܟܝ ܗܘܐ؟ ܗܠܒܬ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܒܬ ܚܙܚ ܓܘ ܐܓܪ̈ܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܬܝ، ܡܪܩܘܣ، ܠܘܩܐ ܘܝܘܚܢܢ، ܒܟܬܒܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܙܩܝܦܘܬܐ. ܡܪܢ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܦܝܫܠܗ ܠܘܒܠܐ ܠܓܓܘܠܬܐ ܩܕ ܦܐܫ ܡܚܝܐ ܙܩܝܦܐ ܘܬܡܐ ܡܚܝ ܠܗܘܢ ܙܩܝܦܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܢ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܝܗܝ in details، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܡܘܕܝ ܝܗܘܝܐ ܗܘܐ ܓܘ ܙܩܝܦܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܓܪܒܢ ܩܕ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܪܝܘܬܐ ܩܕ ܐܡܪܢ. ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܕܒܝܩܐ ܒܐܡܪܚ ܚܕܐ ܗܓܬ ܕܩܝܡܬܐ ܕܕܪܩܘܒܠ ܕܫܘܠܛܢܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ ܝܗܘܐ، ܝܢ ܡܘܕܝ ܕܝܗܘܐ، ܟܐ ܡܝܬܝ ܗܘܘ ܠܗ ܩܕ ܦܐܫ ܗܘܐ ܡܚܝܐ ܠܙܩܝܦܐ. ܘܙܩܝܦܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܚܝܬܐ ܙܩܝܦܐ ܝܗܘܐ ܗܝ ܐܘܪܚܐ ܕإعدام ܐܡܪܚ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܢ ܝܢܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܝܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܡܢ ܕܒܥܝ ܥܒܕܝ ܠܗܘܢ إعدام ܒܐܘܪܚܐ ܕܒܪܩܐ ܝܠܗ ܩܐ ܛܘܦܣܐ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܒܐܘܪܚܐ ܕܓܘܠܐ ܒܬ ܡܚܝ ܠܗܘܢ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܒܚܢܩܝ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܗܝܓܗ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܡܪܢ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ execute ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܝܗܘܐ، ܟܐ ܡܝܬܝ ܗܘܘ ܠܗ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ، ܐܡܪܚ، ܡܪܐ ܕܓܢܗܐ، ܘ ܡܟܠܝܐ ܗܘܘ ܠܗ ܥܠ ܚܕ ܩܝܣܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܘܓܘܠܗ ܡܢ ܠܥܠ ܒܬ ܫܠܚܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ، ܘܒܬ ܫܪܝ ܗܘܘ ܡܚܝܘܗ ܒܩܡܟܝ̈ܐ. ܓܘ ܕܗܘ ܩܡܟܝ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܡܬܒܝ ܗܘܘ ܩܛܥܬܐ ܕܦܪܙܠܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܩܛܥܬܐ ܡܢ ܓܪܡܐ ܕܚܕ ܚܝܘܢ. ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܡܚܝ ܗܘܘ ܥܠ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܡܪܐ ܕܓܢܗܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܓܘ ܕܗܝ ܡܚܝܬܐ ܒܠܟܐ ܐܘܦ ܒܣܪܐ ܟܐ ܫܠܓ ܗܘܐ ܡܢܗ. ܘܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܫܝܚܐ ܩܘܒܠܗ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܝܢ. ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܐܡܪܚ ܡܪܐ ܕܓܢܗܐ ܝܢ متهم ܝܢ victim، ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܬܪ ܕܡܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܩܡܟܝ̈ܐ، ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܐܝܕܐ ܕܐܢܝ ܢܛܘܪ̈ܐ ܝܢ ܣܪ̈ܒܙܐ ܝܢ ܥܣܟܪ̈ܘܬܐ ܩܕ ܫܪܝ ܗܘܘ ܡܣܚܘܪܐ ܒܝܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕ ܡܪܢ ܡܬܘܒܐ ܝܢܐ ܟܠܝܠܐ ܕܟܬܘܒܐ ܒܪܫ ܡܫܝܚܐ، ܘܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܚܕ ܩܢܝܐ ܒܐܝܕܗ ܩܕ ܕܝܠܗ ܒܩܪܝܐ ܓܢܗ ܡܠܟܐ، ܘܐܡܪܐ ܡܚܝܘܗ ܝܢܐ ܘܒܪܩܐ ܝܢܐ ܓܘ ܦܬܗ، ܡܢܒܝ ܥܠܢ ܡܢܝ ܩܡ ܡܚܝ ܠܘܟ. ܐܢܐ ܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܒܝܗ ܡܢ ܩܕܡ ܕܝܗܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܙܩܝܦܐ ܩܕ ܐܙܠ ܗܘܐ ܠܕܗܝ ܕܘܟܐ ܕܦܐܫ ܗܘܐ ܡܚܝܐ ܙܩܝܦܐ. ܘܚܪܬܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܝܢ ܡܣܚܪܝ ܗܘܘ ܒܝܗ، ܡܛܥܢܝ ܗܘܘ ܠܗ ܨܠܝܒܐ، ܘܨܠܝܒܐ ܝܗܘܐ ܝܩܘܪܐ. ܘܡܪܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܚܘܠ ܟܦܝܢܐ، ܠܐ ܐܟܝܠܐ ܠܐ ܫܬܝܐ، ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܝܢ ܟܠܗ ܥܠܗ، ܒܛܥܢܐ ܝܠܗ ܙܩܝܦܐ ܕܝܗ، ܒܐܘܪܚܐ ܒܬ ܐܙܠ ܠܓܓܘܠܬܐ، ܗܝ ܕܘܟܐ ܕܒܬ ܦܐܫ ܡܚܝܐ ܬܡܐ ܥܠ ܙܩܝܦܐ. ܓܘ ܕܐܝܢ ܐܝܡܢ ܡܛܥܢܝ ܗܘܘ ܠܗ ܨܠܝܒܐ ܘܐܙܠܝ ܗܘܘ ܓܘ ܐܘܪܚܐ، ܐܝܐ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܝܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܩܕ ܡܙܕܥܝ ܗܘܘ ܩܐ ܡܠܬ، ܩܕ ܡܚܙܝ ܗܘܘ ܩܕ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܩܐܡ ܕܪܩܘܒܠ ܕܩܝܣܪ ܝܢ ܕܪܩܘܒܠ ܕܚܘܟܡܐ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܣܒܒ ܐܝܐ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܪܫ ܕܐܗܐ ܒܬ ܐܬܝܐ ܐܘܦ ܪܫܗ. ܘܗܠ ܐܝܓܗ ܕܡܛܝ ܗܘܘ، ܠܐ ܛܥܢ ܗܘܐ ܙܩܝܦܐ ܕܝܗ، ܡܪܢ ܛܥܢ ܠܗ ܙܩܝܦܐ ܕܝܗ، ܐܝܢܐ ܫܡܥܘܢ ܩܘܪܝܢܝܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܬܐ ܠܗ ܗܘܝܪܗ ܩܐ ܡܪܢ، ܛܘܒܐ ܐܠܗ ܩܕ ܛܥܢ ܠܗ ܙܩܝܦܐ ܕܡܪܢ، ܗܘܐ ܠܗ ܗܝܪܢܐ ܩܐ ܡܪܢ، ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܡܡܛܝܐ ܠܗ ܗܠ ܕܗܝ ܕܘܟܐ ܕܒܬ ܦܐܫ ܗܘܐ ܡܚܝܐ ܠܙܩܝܦܐ. ܘܬܡܐ ܙܩܝܦܐ ܒܬ ܐܡܪܚ ܒܬ ܦܐܫ ܗܘܐ ܡܘܬܐ، ܘܒܬ ܡܕܡܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܢܫܐ ܥܠܗ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܟܐ ܓܪܒܝ ܗܘܘ ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܚܕ، ܐܡܪܚ ܚܕ ܚܠܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ medicated wine ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܩܕ ܗܘ ܐܢܫܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܐܝܡܢ ܕanesthesia، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܐܝܡܢ ܕܐܢܫܐ ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܪܝܬܐ ܝܢ عملية، ܟܐ ܡܚܝ ܠܗ ܚܡܛܐ ܩܕ ܠܐ ܪܓܫ ܒܡܪܥܐ ܕܝܗ، ܐܝܓܗ ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ ܝܗܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܚܕ ܦܨܠܐ ܕܚܠܐ ܚܘܝܛܐ ܒܠܟܐ ܒܡܪܝܪܘܬܐ، ܩܕ ܠܐ ܪܓܫ ܗܘܐ ܒآلام، ܒܡܪܥܬܗ، ܒܥܓܙܬܗ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܐܘܦ ܐܝܐ ܠܐ ܫܩܝܠܐ ܠܗ، ܣܒܒ ܟܠܗ ܚܫܐ ܡܫܝܚܐ ܒܥܐ ܩܒܠ ܗܘܐ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ ܚܛܝ̈ܐ، ܒܘܬ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܝܢ. ܗܝܓܗ ܒܫܪܝ ܗܘܘ ܚܪܬܐ ܩܕ ܡܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܠܙܩܝܦܐ. ܘܓܘ ܡܚܝܬܐ ܠܙܩܝܦܐ، ܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܥܢܝ ܒܙܡܪ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܚܝܐ ܓܘ ܐܝܕܗ ܘܓܘ ܐܩܠܗ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܐܡܪܐ exactly ܡܘܕܝ ܕܘܟܐ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܢܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܡܪܢ ܐܢ ܐܢܫܐ ܡܚܐ ܒܙܡܪܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܟܐ ܘܚܕ ܦܓܪܐ ܗܘܐ، ܐܡܪܚ ܬܠܝܐ ܥܠ ܙܩܝܦܐ، ممكن ܝܠܗ ܒܬ ܢܦܠ. ممكن ܝܨܝܪܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܐܝܕܗ ܠܕܗܘ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܘܒܙܡܪܐ ܡܚܝ ܗܘܘ ܓܘܗ، ܝܢ ممكن ܒܙܡܪܐ ܒܬ ܡܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܝܠ ܬܪܝ ܓܪ̈ܡܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܐܝܕܐ ܕܐܢܫܐ، ܒܬ ܡܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܙܡܪܐ ܠܐܟܐ، ܩܕ ܒܪܢܫܐ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܢܦܠ. ܐܝܢܐ ܬܪܘܝ ܐܡܪܚ احتمالات، ܝܢ ܐܡܪܚ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܝܢܐ ܡܬܩܒܠܢ̈ܐ، ܝܢ ܨܝܪܘܢܐ ܐܝܕܗ ܘܒܙܡܪܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܚܝܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܓܘ ܐܩܠܗ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܐܝܢ ܐܝܡܢ ܚܕ victim، ܚܕ ܐܢܫܐ متهم ܡܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܠܙܩܝܦܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܫܪܝ ܗܘܐ ܒܟܦܪܐ ܘܨܘܪܐ ܘܐܡܪܚ ܕܪܩܘܒܠ ܕܩܝܣܪ ܘܕܪܩܘܒܠ ܕܪ̈ܗܘܡܝܐ. ܐܝܢܐ ܡܪܢ ܓܘ ܟܠܗ ܕܐܝܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܒܝ ܦܚܠ ܠܗܘܢ ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܥܒܕܐ. ܐܗܐ ܡܪܢ ܟܠܗ ܩܒܘܠܗ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܚ ܡܚܝ ܠܗܘܢ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܠܙܩܝܦܐ ܘܒܙܡܪܐ ܓܘ ܐܝܕܗ، ܐܝ ܥܕܢܐ ܐܚܪܢܐ ܒܬ ܡܪܡܝ ܗܘܘ، ܒܬ ܡܬܝ ܗܘܘ ܠܗ ܩܝܣܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܟܠܝܐ ܬܡܐ، ܩܕ ܫܪܝ ܗܘܘ ܕܡܐ ܕܐܢܫܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܒܨܠܝܐ، ܣܒܒ ܐܝܢ ܝܗܘܐ ܗܝ ܐܘܪܚܐ ܩܕ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܡܗ ܐܝܡܢ ܕܣܦܩ ܗܘܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܟ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ، ܐܡܪܚ ܦܓܪܐ ܕܒܪܢܫܐ ܐܝܬܢ ܩܘܪܒܐ ܕ5 ܠ6 ܠܝܬܪ̈ܐ ܕܡܐ ܓܘܗ. ܐܝܬܐ ܐܢ ܕܡܐ ܕܐܢܫܐ ܣܦܩ ܠܗ ܟܝܢܐܝܬ ܗܘ ܐܢܫܐ ܒܬ ܡܐܬ. ܐܝܢܐ ܐܝܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܙܐ ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܦܝܫ ܠܗ ܡܚܝܐ ܥܠ ܙܩܝܦܐ، ܬܪܝ ܓܢܬ̈ܐ ܝܗܘܐ ܡܢܗ، ܚܕ ܡܢ ܝܡܝܢܗ ܘܚܕ ܡܢ ܣܡܠܗ، ܘܐܝܬ ܐܢܝ ܕܐܚܢܢ ܟܐ ܩܪܚ ܠܗܘܢ ܫܡܐ ܕܛܘܛܘܣ ܘܐܚܪܢܐ ܕܘܡܟܘܣ، ܡܢ ܝܡܝܢܗ ܘܡܢ ܣܡܠܗ. ܐܝܢܐ ܩܕ ܡܝܬܝ ܗܘܘ ܓܠܕܐ، ܣܒܒ ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܩܡ ܡܚܝ ܠܗ ܠܙܩܝܦܐ، ܩܕ ܡܝܬܝ ܗܘܘ ܓܠܕܐ، ܓܪܓ ܫܡܛܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ، ܐܡܪܚ ܐܘܐ ܓܪ̈ܡܐ ܕܐܩܠܐ، ܩܕ ܕܡܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܦܠܛ ܐܢܫܐ ܓܠܕܐ ܡܐܬ. ܐܢܝ ܬܪܝ ܫܡܛ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܡܢ ܝܡܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܡܪܢ ܠܐ ܫܡܛ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܒܐܡܪܐ ܡܢ ܓܠܕܐ ܡܝܬܐ ܝܗܘܐ. ܘܗܪ ܐܝܬ ܗܘܐ ܢܒܝܘܬܐ ܩܕ ܓܪܡܐ ܡܢܗ ܠܐ ܗܘܐ ܫܡܝܛܐ. ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܝܘܚܢܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܐܡܪܐ ܚܕ ܐܡܪܚ ܥܣܟܪܝܐ ܡܚܐ ܠܗ ܒܕܦܢܐ ܕܡܪܢ، ܘܦܠܛ ܠܗܘܢ ܕܡܐ ܘܡܝ̈ܐ. ܘܝܘܚܢܢ ܠܐܟܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܡܢܕܝ ܕܚܙܐ ܠܗ ܝܗܒ ܠܗ ܣܗܕܘܬܐ، ܘܣܪܣܬܝ ܝܠܗ ܣܗܕܘܬܐ، ܣܒܒ ܝܘܚܢܢ ܐܘܢܓܠܣܛܐ ܒܥܝܢܐ ܕܓܢܗ ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ، ܐܝܡܢ ܕܡܚܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܦܢܐ ܕܡܪܢ، ܦܠܛ ܠܗ ܕܡܐ ܘܡܝ̈ܐ. ܘܕܡܐ ܘܡܝ̈ܐ ܝܢܐ، ܡܝ̈ܐ ܝܢܐ، ܕܡܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܕܡܐ ܕܡܪܢ ܕܝܗܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܟܐ ܫܩܠܚ ܠܗ ܓܘ ܪ̈ܙܐ ܐܠܗܝ̈ܐ، ܘܡܝ̈ܐ ܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܕܡܥܡܘܕܝܬܐ. ܘܗܘ ܢܘܗܪܐ ܕܬܪܝ، ܣܒܒ ܕܡܐ ܝܠܗ ܒܪܡܙܐ ܩܕ، ܣܒܒ ܒܪܢܫܐ ܕܗܘܐ ܚܝܐ، ܕܡܐ ܗܘܐ ܒܓܘܓܐ ܡܢ ܓܘܗ. ܐܝܐ ܒܪܡܙܐ ܝܗܘܐ ܠܐܠܗܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܝ كلمة الله ܕܝܗܘܐ ܚܘܝܕܬܐ ܡܢܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܩܘܒܠܬܐ ܚܫܐ ܘܠܐ ܝܠܗ ܩܘܒܠܬܐ ܡܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܡܝ̈ܐ ܦܠܛܐ ܝܢܐ، ܣܒܒ ܒܪܢܫܐ ܒܦܓܪܗ ܐܝܡܢ ܕܡܐܬ، ܦܓܪܐ ܕܐܢܫܐ ܐܝܡܢ، ܒܪܢܫܐ ܐܝܡܢ ܕܡܐܬ، ܦܓܪܗ ܠܐ ܦܠܛ ܕܡܐ ܡܢܗ، سوائل ܟܐ ܦܠܛܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܝܡܢ ܦܠܛܐ ܝܢܐ ܕܡܐ ܡܢ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ، ܠܐܟܐ ܙܐ ܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܩܕ ܐܢܫܘܬܗ ܩܘܒܠ ܠܗ ܚܫܐ ܘܡܝܬ ܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܢܝ ܟܠܗ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܡܫܝܚܐ، آلام ܘܥܓܙܝܬ̈ܐ ܩܘܒܠܐ ܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܘܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܟܐ ܐܡܪܢ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ ܚܛܝ̈ܐ. ܩܕ ܐܚܢܢ ܣܙܓܪܢ ܘܩܐ ܡܩܪܒ ܠܢ ܠܓܒܐ ܕܐܠܗܐ ܩܕ ܐܡܪ، ܐܢܐ ܒܡܝܬܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܢܝ ܚܝܝ، ܘܗܝ ܣܙܓܪܬܐ ܗܘܝܐ ܠܗ ܒܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ. So ܐܢܐ ܒܬ ܐܡܪܢ، ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܥܐ ܦܪܡܐ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܘܚܢܢ، ܗܕܟܐ ܐܠܗܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܠܥܠܡܐ، ܕܐܟܝ ܕܒܪܘܢܗ ܝܟܢܐ ܝܗܒܠ، 3:16، ܝܘܚܢܢ 3:16، هكذا أحب الله العالم. ܕܐܟܝ ܕܒܪܘܢܗ ܝܟܢܐ ܝܗܒܠ، ܟܠ ܡܢܝ ܕܗܡܢ ܒܝܗ ܠܐ ܬܠܩ ܐܠܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. So ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܠܗܐ ܟܡܐ ܒܥܝ ܠܢ، ܚܘܒܗ ܩܡ ܡܚܙܐ ܠܗ ܒܡܘܬܐ ܕܡܪܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܟܠܗ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܬܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܢܫܘܬܐ. ܒܪܘܢܝ ܒܡܝܬܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܟܠܗ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܓܒܝܠܬܗ ܟܐ ܡܚܒ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ، ܡܢܝ ܡܢܢ ܦܪܡܘܝܐ ܝܘܚ ܗܘ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܡܘܕܝ ܐܚܢܢ ܦܪܥܐ ܝܘܚ ܩܐ ܐܠܗܐ؟ ܣܝ ܒܪܟ ܡܪܝ، ܩܡܘܕܝ ܡܚܐ ܠܗܘܢ ܠܡܫܝܚܐ ܠܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܠܨܠܝܒܐ، ܝܥܢܝ الصليب، ܡܚܐ ܠܗܘܢ ܘܠܐ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܐܚܪܬܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ؟ ܝܥܢܝ ܐܘܪܚܐ ܕexecute ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܩܛܠܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܡܪܐ ܕܓܢܗܐ ܝܗܘܐ ܐܘܐ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܐܝ ܐܘܪܚܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘܓܐ ܗܘܐ ܒܝܗ. ܘܐܗܐ ܙܩܝܦܘܬܐ ܝܢ ܡܚܝܬܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܙܒܢܐ ܕܡܪܢ، ܝܠܗ ܗܠܐ 1700 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܪܢ ܓܢܗ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢ ܓܫܩܚ ܓܘ ܒܪܝܬܐ ܩܦܠܐܘܢ 40، ܝܥܢܝ تكوين 40 ܓܪܓܐ ܕ19، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܦܪܥܘܢ ܩܐ ܚܕ ܡܢ ܪ̈ܝܫܐ ܕܝܦܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ رئيس الخبازين ܕܝܗ، ܕܝܦܝ ܗܘܐ ܠܚܡܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܒܩܛܠܗ ܠܗ ܒܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ. ܒܐܡܪܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܬܠܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ. ܘܐܗܐ ܝܗܘܐ ܦܘܫܩܐ ܕܝܘܣܦ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܗܘ ܪܝܫܐ ܕܝܦܝܢ̈ܐ، ܣܒܒ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܠܡܐ، ܝܘܣܦ ܦܫܘܩܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܬ ܡܪܡ ܦܪܥܘܢ ܪܝܫܘܟ ܡܢ ܥܠܘܟ، ܪܝܫܘܟ ܒܬ ܦܪܡ ܠܗ، ܘܒܬ ܬܠܝ ܠܘܟ ܥܠ ܩܝܣܐ. ܙܐ 1700 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܡܫܝܚܐ. ܘܒܬ ܐܟܠܝ ܛܝܪ̈ܐ ܒܣܪܘܟ ܡܢ ܥܠܘܟ. ܘܚܪܬܐ، ܐܘܦܢ ܓܫܩܚ، ܐܡܪܚ، ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܘܒܐ ܒܥܝ ܩܪܝ ܠܗ ܓܘ ܡܢܝܢܐ، ܝܥܢܝ عدد، Numbers، ܩܦܠܐܘܢ 25 ܓܪܓܐ ܕ4، ܡܢܕܪܫ ܬܡ ܡܚܝܬܐ ܠܙܩܝܦܐ، ܝܫܘܥ ܒܪ ܢܘܢ ܡܢܕܪܫ ܩܦܠܐܘܢ 8 ܓܪܓܐ ܕ29، ܡܢܕܪܫ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܚܝܬܐ ܥܠ ܩܝܣܐ. ܐܢ ܓܫܩܚ ܓܘ ܬܢܝܢ ܢܡܘܣܐ ܝܢ تثنية، Deuteronomy، ܒܚܙܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܐܝܬ ܥܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܬܢܝܢ ܢܡܘܣܐ ܝܢ تثنية ܩܦܠܐܘܢ 21، ܓܪܓܐ ܕ22 ܗܠ 23. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢ ܐܝܬܢ ܥܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܚܕܐ ܚܛܝܬܐ، ܕܦܘܪܥܢܗ، أجرة ܕܝܗ، ܡܘܬܐ ܝܠܗ، ܘܦܝܫܠܗ ܩܛܝܠܐ، ܘܬܠܝ ܠܘܟ ܥܠ ܩܝܣܐ. ܙܐ ܬܠܝ ܠܘܟ ܥܠ ܩܝܣܐ، ܝܥܢܝ ܡܚܝ ܠܘܟ ܥܠ ܩܝܣܐ ܙܩܝܦܐ. ܠܐ ܦܐܫ، ܠܐ ܦܝܫܐ ܫܠܕܗ ܒܠܝܠܐ ܥܠ ܩܝܣܐ. ܐܠܐ ܩܒܪܬ ܠܗ ܗܪ ܒܗܘ ܝܘܡܐ. ܣܒܒ ܗܘ ܬܠܝܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܙܩܝܦܐ ܝܠܗ، ܠܝܛܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܝܥܢܝ ملعون ܝܠܗ ܟܠ ܚܕ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܬܠܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܐܝ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܒܩܪ ܒܣ ܡܫܝܚܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܬܠܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܒܣ ملعون ܝܠܗ. ܒܬ ܚܙܚ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܓܠܛܝ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 3، ܓܪܓܐ ܕ13، ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܗܝ لعنة. ܠܐܟܐ ܠܝܛܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܦܐܫ ܬܠܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܐܝܢܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܦܫܘܩܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗܝ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ، ܓܘ ܓܠܛܝ̈ܐ 3:13، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܙܒܢ ܠܢ، ܝܥܢܝ افتدانا، ܡܢ ܠܘܛܬܐ ܕܫܪܥܬ، ܡܢ ܠܘܛܬܐ ܕܢܡܘܣܐ، شريعة، ܘܒܓܢܗ ܗܘܐ ܠܗ ܠܘܛܬܐ ܒܕܠܢ. ܝܥܢܝ ܡܫܝܚܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܝܠܗ ܠܘܛܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܘܬ ܚܛܝܬܢ ܗܘܐ ܝܠܗ ܠܘܛܬܐ. ܝܥܢܝ ملعون ܗܘܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܚܛܝܬܢ. ܣܒܒ ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܠܝܛܐ ܝܠܗ ܟܠ ܡܢܝ ܕܦܐܫ ܬܠܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ. So ܡܫܝܚܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܐܢ ܓܫܩܚ ܠتثنية، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܚ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܦܐܫ ܬܠܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܠܐ ܫܒܩܬ ܠܗ ܒܠܝܠܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܦܐܫ ܥܠ ܩܝܣܐ، ܐܘܦ ܡܫܝܚܐ ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ. ܗܪ ܗܘ ܝܘܡܐ ܕܩܛܠ ܠܗܘܢ، ܗܘ ܝܘܡܐ ܓܪܓ ܡܨܠܝ ܗܘܐ ܠܗ ܡܫܠܕܐ. ܒܐܡܪܐ ܗܪ ܗܘ ܝܘܡܐ ܩܒܪܬ ܠܗ، ܗܪ ܗܘ ܝܘܡܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܩܒܪܘܢ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܓܘ تثنية، ܠܝܛܐ ܝܠܗ ܕܘܙ. ܡܫܝܚܐ ܚܣ ܠܝ، ܠܝܬ ܠܗ ܓܢܗܐ ܘܠܝܬ ܠܗ ܚܛܝܬܐ ܘܠܝܬ ܠܗ ܠܘܡܐ ܥܠܗ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ ܒܕܠܢ، ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܒܕܡܗ ܙܟܝܐ ܦܝܫܚ ܗܘܐ ܚܘܪܪܐ ܡܢ ܚܛܝܬܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܘܟ ܡܢܕܪܫ ܒܘܬ ܒܘܩܪܘܟ، ܩܡܘܕܝ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ؟ ܩܡܘ ܠܐ ܚܕ ܡܘܬܐ ܐܚܪܢܐ؟ ܝܥܢܝ، ܐܢ ܓܫܩܚ ܐܘܦ ܓܘ أعمال الرسل، ܝܢ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 5 ܓܪܓܐ 30، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܕܒܒܘ̈ܬܢ ܩܡ ܡܩܝܡ ܠܗ ܠܝܫܘܥ، ܐܝܢܝ ܕܐܚܬܘܢ ܩܛܠ ܠܘܟܘܢ ܟܕ ܬܠܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܒܘܬ ܙܩܝܦܘܬܐ. ܚܕ ܦܛܪܘܣ، ܐܓܪܬܐ ܕܚܕ، ܩܕܡܝܬܐ ܕܦܛܪܘܣ ܩܦܠܐܘܢ 2 ܘܓܪܓܐ ܕ24 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܝ ܕܗܘ ܒܓܢܗ ܛܥܢ ܠܗ ܚܛܝܬܢ ܒܦܓܪܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܠܐ ܡܢܫܝܚ ܩܡܘܕܝ ܒܙܩܝܦܘܬܐ، ܒܩܝܣܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܒܩܝܣܐ، ܣܒܒ ܐܕܡ، ܒܒܢ ܩܕܡܝܐ ܘܚܘܐ، ܡܢ ܡܘܕܝ ܚܛܝ ܠܗܘܢ؟ ܡܢ ܐܝܠܢܐ ܕܩܝܣܐ ܝܗܘܐ، ܡܢ ܐܝܠܢܐ، ܐܝܠܢܐ ܝܗܘܐ، ܩܝܣܐ ܝܗܘܐ، ܗܝ ܛܥܘܢܬܐ ܕܩܡ ܡܚܛܝܐ ܠܗܘܢ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܙܐ ܡܢ ܐܝܠܢܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܡܢ ܩܝܣܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܚܝ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܐܕܡ ܘܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟ، ܚܛܝ̈ܬܢ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܦܘܚܠܐ، ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܡܘܕܥܪܐ ܠܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܘܩܕ ܡܢܕܝ ܐܢܢܩܝܐ ܙܐ ܩܕ ܐܢܐ ܗܡܫܐ ܟܐ ܐܡܪܢ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܡܢܢ ܐܕܝܘܡ، ܠܐ ܪܒܐ، ܚܕ ܣܗܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܝܫܪܝ ܗܡܙܘܡܐ ܕܪܩܘܒܠ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܝܐܡܪܝ، ܐܢܐ ܣܘܕܝ ܠܐ ܐܬܐ ܡܢ ܦܠܢ ܕܘܟܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܐ ܒܫܩܠܢܗ ܘܐܝܐ ܠܐ ܒܥܝܢܗ، ܐܝܐ ܒܥܝܢܗ ܘܐܝܐ ܠܐ ܒܥܝܢܗ. ܣܒܒ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܨܬ ܕܐܡܪܬ ܐܝܐ ܒܥܝܢܗ ܘܐܝܐ ܠܐ ܒܥܝܢܗ. ܡܢ ܒܪܝܬܐ، تكوين، ܘܗܠ رؤيا يوحنا اللاهوتي، ܟܠܗ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ. ܐܢܬ ܠܐ ܡܨܬ ܩܝܬܬ ܒܝܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܩܕ ܬܡܡ ܗܘܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܦܐܫ ܗܘܐ ܡܚܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܘܠܐ ܒܚܕ ܡܘܬܐ ܐܚܪܢܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܕܕܘܝܕ، ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܪܒܐ ܩܪܚ ܠܗ، ܡܙܡܘܪܐ ܕܕܘܝܕ، ܩܦܠܐܘܢ 22 ܘܓܪܓܐ ܕ16 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܒܙܥ ܐܝܕ̈ܝ ܘܪ̈ܓܠܝ ܘܐܝܕܝ ܠܟܠܗܘܢ ܓܪ̈ܡܝ. ܐܝܕ̈ܬܝ ܘܐܩܠ̈ܬܝ ܩܡ ܒܙܥ ܠܗܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ، ܒܥܝܬ؟ ܘܩܡܘܕܝ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪܚ، ܝܢ ܐܠܗܐ ܒܓܢܗ، ܝܢ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ، ܓܘܒܝܠܗ ܩܕ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܡܐܬ ܗܘܐ، ܘܠܐ ܒܚܕ ܡܘܬܐ ܐܚܪܢܐ، ܣܒܒ ممكن ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܝܗܒܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܕܪܡܢܐ ܣܡܐ ܒܬ ܡܐܬ ܗܘܐ، ممكن ܒܬ ܡܚܝ ܗܘܐ ܒܣܝܦܐ ܒܪܝܫܗ ܗܪ ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܐܬ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܓܘܒܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܘܐܝܐ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܫܡܥܝ ܠܗ، ܓܘܒܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܠܙܩܝܦܐ، ܩܕ ܗܘ ܝܠܗ ܗܘ ܡܘܬܐ ܒܘܫ ܥܓܙܢܐ، ܒܘܫ ܥܓܙܢܐ. ܩܡܘܕܝ؟ ܩܕ ܒܕܗܘ ܡܘܬܐ ܥܓܙܢܐ ܘܒܐܠܡ̈ܐ ܕܝܗ ܘܒܥܓܙܝܬ̈ܐ ܕܝܗ ܘܒܚܫܐ ܕܝܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܩܘܒܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܛܥܢ ܗܘܐ ܠܗ ܚܛܝܬܐ ܕܝܢ، ܐܝܢܝ ܕܐܚܢܢ ܓܪܓ ܐܗܐ ܚܛܝܬܐ ܦܪܥܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܐܚܢܢ ܐܢܝ ܚܫ̈ܐ ܩܒܠܚ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܚܬܘܢ ܟܠܝܡܘܢ ܚܕ ܦܬܐ، ܐܢܐ ܒܬ ܡܝܬܢ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܒܦܘܡܗ ܩܕܝܫܐ، ܪܥܝܐ ܛܒܐ ܓܢܗ ܟܐ ܡܬܒ ܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܥܪ̈ܒܐ. ܡܫܝܚܐ ܓܢܗ ܡܘܬܒ ܠܗ، ܐܠܗܐ ܡܢ ܕܝܢ ܩܘܒܠܐ ܝܠܗ ܥܠ ܙܩܝܦܘܬܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ ܚܛܝ̈ܐ. ܘܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܡܪܚ، ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܚܝ ܗܘܘ ܥܠ ܙܩܝܦܐ ܝܗܘܘ ܦܝܫܐ ܬܠܝܐ. ܝܥܢܝ ܡܪܢ ܒܥܐ ܡܚܙܐ ܗܘܐ ܩܕ ܡܘܬܐ ܕܝܗ ܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܛܫܝܘܬܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܚܕ ܡܢܕܝ خفاء ܩܡܘܕܝ ܝܠܗ، secrecy ܠܝܬ ܗܘܐ ܓܘܗ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ secret. ܣܒܒ ܐܢ ܐܡܪܚ ܗܘܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܐܡܪ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܛܠ ܠܗܘܢ ܡܫܝܚܐ، ܡܘܕܝ إثبات ܐܝܬܠܘܟ؟ ܡܘܕܝ ܙܒܘܛܘܬܐ ܐܝܬܠܘܟ؟ ܐܝܢܐ ܬܠܝܬܘܗ ܥܠ ܙܩܝܦܐ ܘܦܝܫܬܘܗ ܬܡܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܒܚܙܝܘܗ، ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܡܢܕܪܫ ܡܙܒܛܬܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܓܠܝܐܝܬ ܡܝܬ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܚܛܝ̈ܬܢ ܩܡ ܥܝܢ̈ܐ ܕܟܠܗ ܒܪܢܫܐ. ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ، ܩܡܘ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܩܕ ܠܐ ܡܢܫܝܚ؟ ܣܒܒ ܐܢܢܩܝܬܐ ܠܐ ܒܥܝܐ ܩܕ ܝܕܥܚ ܠܗ، ܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܕܡܚܝ ܠܗܘܢ ܩܐ ܡܪܢ ܙܩܝܦܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ جنسية رومانية، ܝܗܘܐ ܐܡܪܚ ܚܐܪܐ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܙܩܝܦܐ ܠܐ ܡܚܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ. ܣܒܒ ܐܘܐ ܚܐܪܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܚܝܬܐ ܕܙܩܝܦܐ ܩܐ ܡܢܝ ܗܘܝܐ؟ ܐܚܟܝ ܩܐ عبد، ܩܐ ܪ̈ܓܘܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܐܡܪܚ ܚܐܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܕܘܗ، ܐܩܠܘܗ، ܡܓܘܓ ܕܘܡ ܟܐܦܘܗ، ܠܐ ܝܠܗ؟ ܐܝܢܐ ܒܙܩܝܦܘܬܐ، ܒܙܩܝܦܘܬܐ ܐܢܬ ܗܘܝܬ ܐܚܪܢܐ أسير، مقيد. So ܡܫܝܚܐ ܩܘܒܠܐ ܠܗ ܐܗܐ، ܦܝܫܠܗ مقيد ܗܘܝܐ، أسير، ܐܝܟ ܚܕ ܪܝܓܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܐܝܟ ܚܕ ܪܝܓܐ، ܐܝܢܐ ܪܝܓܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܚܛܝ̈ܬܢ، ܘܩܒܠ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܚܫ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܡܝܬ ܗܘܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܘܠܐ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܡܝܢ. ܟܣܝ، ܡܢ ܒܬܪ ܟܠܗ ܕܐܗܐ ܓܘܢܓܪܐ ܕܐܬܐ ܠܗ ܒܘܫ ܡܪܢ، ܘܐܗܐ ܝܘܩܪܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܘܐܢܐ ܒܙܡܪ̈ܐ، ܘܐܢܐ ܟܠܝܠܐ ܕܟܬܘ̈ܐ، ܟܠܗ ܐܗܐ ܓܘܢܓܪܐ ܕܩܡ ܩܒܠ ܠܗ ܡܪܢ، ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ؟ ܐܢ ܚܒܪ̈ܢܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܐܡܪܚ، ܩܡ ܐܡܪ ܡܪܢ، ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ؟ ܝܐ، ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܢ ܐܝܢ، ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܡܪܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܓܫܩܚ ܠܙܩܝܦܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܩܕ ܗܘ ܣܢܐ ܕܘܡܬܐ ܨܠܝܒܐ ܓܘ ܨܕܪܝ، ܝܢ ܐܬ ܡܬܐ ܕܨܠܝܒܐ ܝܢ ܟܐ ܓܫܩܚ ܠܨܠܝܒܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܕܥܚ ܡܓܕ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܡܪܐ ܕܗܘ ܨܠܝܒܐ ܩܘܒܠܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܕܥܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܕ ܡܪܢ ܒܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ، ܗܠܒܬ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܢ ܓܘܘܒܢ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܡܪܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܦܝܫܠܗ ܡܚܝܐ ܙܩܝܦܐ، ܝܥܢܝ execution ܕܝܗ، حكم ܕܝܗ ܦܝܫܠܗ ܬܘܡܡܐ، ܙܩܝܦܘܬܗ ܣܥܬ 9 ܩܝܕܡܬܐ ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ. ܘܥܪܘܒܬܐ ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܐܕܡ ܒܒܢ ܩܕܡܝܐ ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܚܛܝ ܠܗ ܘܫܡܛ ܠܗ ܦܘܩܕܢܐ، ܦܝܫܠܗ ܦܘܠܛܐ ܡܢ ܦܪܕܝܣܐ. ܡܫܝܚܐ ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܢܛܪܗ ܦܘܩܕܢܐ، ܘܒܓܢܗ ܥܒܪܗ ܠܦܪܕܝܣܐ ܕܐܕܡ ܦܠܛ ܠܗ ܡܢܗ، ܐܘܦ ܩܐ ܕܐܝܬ ܝܗܘܐ، ܗܠܒܬ، ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܝܬܢ ܐܢ ܝܗܘܐ ܗܘ ܕܝܡܝܢܐ ܝܗܘܐ ܝܢ ܗܘ ܕܣܡܠܐ ܝܗܘܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܡܢܝ ܐܡܝܪܗ ܩܕ ܬܚܪܬ ܠܝ ܓܘ ܡܠܟܘܬܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܡܣܦܝܢܘܬܐ ܟܐ ܗܡܢܚ ܗܘ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܡܪܢ. ܒܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܡܪܢ ܥܒܪܗ ܠܦܪܕܝܣܐ، ܘܩܐ ܕܗܘ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܐܡܝܪܗ ܐܕܝܘܡ ܥܡܝ ܒܬ ܗܘܝܬ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܣܥܬ 12، ܡܢ 9 ܩܝܕܡܬܐ ܡܫܝܚܐ ܡܚܝ ܠܗܘܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܗܠܒܬ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ حكم ܕܝܗ ܘܡܚܝܬܘܢ ܠܗ ܙܩܝܦܐ، 3 ܣܥܬ̈ܐ ܡܪܐ ܡܢ ܣܥܬ 12 ܟܘܬܪܐ ܗܠ 3 ܟܘܬܪܐ ܚܫܟܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܫܡܫܐ ܬܠܩ ܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ ظلام، ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܬ، ܝܥܢܝ ܗܘܐ ܠܗ ܠܝܠܐ. ܘܐܗܐ ܐܡܪܚ ܝܘܡܐ، ܐܚܢܢ ܥܪܘܒܬܐ، ܒܠܟܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܢ ܠܐ ܝܕܥܝ ܡܥܢܝܐ ܕܝܘܡܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܫܩܠܬ ܠܗܘܢ ܫܒܘܥ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܓܘ ܫܒܘܥܐ، ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕ ܒܫܒܐ، ܝܐܡܪܝ ܠܗ ܚܕ ܒܫܒܐ، ܝܥܢܝ ܝܘܡܐ ܩܕܡܝܐ ܕܓܘ ܫܒܬܐ، ܕܝܠܗ ܚܕܒܫܒܐ، ܟܐ ܫܪܐ ܬܪܝܢ ܒܫܒܐ، ܝܥܢܝ ܬܪܘܫܒܐ، ܬܠܬ، ܬܠܬܐ، ܐܪܒܥ ܒܫܒܐ، ܚܡܫܐ ܒܫܒܐ، ܚܡܫ ܒܫܒܐ، ܝܥܢܝ ܚܡܫܐ ܒܫܒܐ، ܚܪܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܫܬܐ ܒܫܒܐ ܒܠܟܐ. ܐܝܢܐ ܦܝܫܠܗ ܩܪܝܬܐ ܥܪܘܒܬܐ، ܩܡܘܕܝ؟ ܝܥܢܝ ܫܡܫܐ ܥܪܒ، ܝܥܢܝ ܬܠܩ ܠܗ، ܓܢܝ ܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܝܫܠܗ ܩܪܝܬܐ ܥܪܘܒܬܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܣܒܒ ܚܫܟܐ ܗܘܐ ܠܗ، ظلام ܗܘܐ ܠܗ ܥܠ ܡܪܢ ܒܓܢܗ ܘܥܠ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܒܢܛܪܐ ܬܡܐ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܡܝܪܝ ܩܕ ܡܕܥܝܢ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܐܝܢܐ ܗܕܝܐ ܒܘܩܪܘܟ ܝܗܘܐ ܩܕ ܡܘܕܝ ܝܗܘܘ ܐܢܝ ܚܒܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ، ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܐ ܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܡܫܝܚܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܬܠܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܡܢ ܩܕܡ ܓܢܗ ܣܦܝ ܠܗ، ܘܓܘ ܕܗܘ ܚܫܟܐ ܕܐܡܝܪܝ ܡܢ ܣܥܬ 12 ܗܠ ܟܘܬܪܐ، ܐܚܟܝ ܒܫܡܥܐ ܚܕ ܩܠܐ ܡܢ ܓܘ ܕܗܘ ܚܫܟܐ، ܒܫܡܥܐ ܚܕ ܩܠܐ: ܐܝܠ، ܐܝܠ، ܠܡܢܐ ܫܒܩܬܢܝ؟ ܐܠܗܝ، ܐܠܗܝ، ܩܡܘ ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ؟ إلهي، إلهي، لماذا تركتني؟ ܠܐ ܝܠܗ؟ ܐܝܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ. ܘܠܐܟܐ ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܠܐ ܐܚܟܝ ܕܝܠܗ عاجز بآلام، ܒܒܙܡܪ̈ܐ ܘܟܠܝܠܐ ܕܟܬܘ̈ܐ ܘܟܦܢܐ ܘܪܩܬܐ ܓܘ ܦܬܗ ܘܥܓܙܝܬܗ، ܐܠܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܡܫܝܚܐ ܥܓܘܙܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܗܘ عقاب، ܗܘ ܬܢܒܐ ܐܠܗܝܐ ܕܐܚܢܢ ܓܪܓ ܦܪܥܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܟܠܗ ܝܠܗ ܥܠ ܦܓܪܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܝܥܢܝ ܓܫܩܬ ܠܗ ܓܘ ܐܫܥܝܐ 53، ܢܒܝܘܬܐ ܕܐܫܥܝܐ 53، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܠܗܐ ܩܡ ܒܣܡܐ ܠܗ ܩܕ ܥܓܙ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܒܪܘܢܗ، ܩܕ ܥܓܙ ܗܘܐ ܠܗ. ܘܐܡܪܚ ܡܡܪܥ ܗܘܐ ܠܗ، ܩܕ ܡܘܕܝ؟ ܒܝܕ ܗܝ ܡܡܪܥܬܐ ܕܝܗ ܕܐܟܝ ܕܩܕܡܬܐ ܕܒܚ̈ܐ ܗܘܝ ܗܘܘ، ܪܝܚܐ ܒܣܝܡܐ ܝܣܩ ܗܘܐ ܘܐܠܗܐ ܚܕܝ ܗܘܐ، ܒܡܪܥܬܐ ܕܒܪܘܢܗ ܘܒܩܒܠܬܐ ܕܚܫܗ، ܐܠܗܐ ܣܙܓܘܪܐ ܝܠܗ ܒܡܘܬܐ ܕܝܗ ܥܡܢ ܒܪܢܫܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܝ ܕܐܚܢܢ ܠܐ ܦܪܡܝܚ ܠܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܒܝܚܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܒܒܪܘܢܗ ܥܒܝܕܐ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ، ܐܝܢܝ ܕܐܚܢܢ ܠܐ ܝܕܥܚ ܠܗ ܘܠܐ ܦܪܡܝܚ ܠܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܒܝܚܘܬܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܒܣܪܒܐ ܝܘܚ. ܘܟܠ ܥܕܢܐ ܕܩܐ ܡܫܝܚܐ ܒܣܪܒܐ ܝܘܚ ܘܒܟܦܪܚ ܒܝܗ، ܐܡܪܚ ܠܐ ܒܥܝܚ ܠܘܟ، ܐܚܢܢ ܫܪܝܟܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܗܝ ܙܩܝܦܘܬܐ، ܓܘ ܕܐܢ ܚܫ̈ܐ ܕܡܚܝ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܥܠ ܡܪܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. So ܓܘ ܕܗܘ ܚܫܟܐ، ܓܘ ܕܗܘ ظلام، ܚܒܪܐ ܩܕܡܝܐ ܕܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܒܒܝ، ܒܒܝ، ܐܠܗܝ، ܐܠܗܝ، ܩܡܘ ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ؟ ܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܠܗܐ ܫܒܝܩܘܗ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܒܫܒܩܘܗ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܪܝܐ ܒܫܒܩܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܚ ܐܠܗܘܬܐ ܒܫܒܩܐ ܝܠܗ ܠܗܝ ܐܢܫܘܬܐ ܩܒܠܐ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܟܠܗ ܓܘܢܓܪ̈ܐ. ܠܝܬܢ ܗܝܪܬܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܟܠܗ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܩܒܘܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܐܬ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܐܢ ܐܢܐ ܚܛܐ ܠܝ، ܐܢܬ ܩܡ ܓܢܓܪܗ، ܩܡܘ ܒܘܬ ܕܝܝ ܕܡܘܟ ܨܡܨܡܐ؟ ܐܢܐ ܒܨܒܝܢܝ ܦܠܛܠܝ ܡܢ ܒܝܬܐ، ܐܢܬ ܩܡܘ ܫܒܝܩ ܠܘܟ ܫܡܝܐ ܩܕܝܫܬܐ؟ ܐܢܐ ܒܨܒܝܢܝ ܦܠܛܠܝ ܡܢ ܒܝܬܐ، ܐܢܬ ܩܡܘ ܫܒܝܩ ܠܘܟ؟ ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ، ܚܒܪܐ ܕܬܪܝ ܕܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܗܘ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܝܡܝܢܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܫܘܩ ܐܡܪܚ، ܐܡܝܪܗ: ܐܕܝܘܡ ܥܡܝ ܒܬ ܗܘܝܬ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ. ܣܒܒ ܗܘ ܡܢ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܬܟܪܬ ܠܝ ܝܐ ܡܪܝ ܓܘ ܡܠܟܘܬܘܟ. ܐܝܢܐ ܕܚܕ ܝܘܡܐ ܒܬ ܡܪܝܙܚ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܓܝܣܐ. ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܩܨܬܐ ܕܓܝܣܐ؟ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܩܐ ܕܝܗ ܚܒܪܐ ܕܬܪܝ: ܐܕܝܘܡ ܥܡܝ ܒܬ ܗܘܝܬ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ. ܘܗܪ ܒܕܘܙܘܬܐ ܡܫܝܚܐ ܥܒܝܪܗ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܓܢܗ ܣܘܦܝܐ ܠܗ، ܐܘܦ ܩܐ ܕܗܘ ܕܡܢ ܝܡܝܢܐ ܡܘܨܠܐ ܠܗ ܡܢܗ ܡܘܥܒܪܗ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ. ܐܗܐ ܟܬܝܒܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܠܘܩܐ 23، ܓܪܓܐ ܕ43. ܘܗܘ ܚܒܪܐ ܩܕܡܝܐ ܕܐܡܝܪܝ، ܐܠܗܝ ܐܠܗܝ ܩܡܘ ܩܡ ܫܒܩܬ ܠܝ، ܝܠܗ ܓܘ ܡܬܝ 27:46. ܚܒܪܐ ܕܬܠܬܐ ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܒܬ ܓܫܩܚ ܠܗ، ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܓܘ ܝܘܚܢܢ 19 ܡܢ 26 ܗܠ 27. ܝܘܚܢܢ 19 ܡܢ 26 ܗܠ 27. ܐܝܢܐ ܕܐܗܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܩܕܢܬܐ، ܕܡܓܕ ܝܠܗ ܪܒܐ ܡܩܕܢܬܐ. ܩܕ ܡܫܝܚܐ، ܬܚܡܢ ܩܫܐ ܐܠܢ، ܓܘ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܘܕܐܢܝ ܥܓܙܝܬ̈ܐ ܘܕܐܢܝ ܚܫ̈ܐ ܕܝܠܗ ܩܒܘܠܐ ܘܚܛܝܬܐ ܒܪܝܫܗ ܝܬܝܒܬܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ، ܒܐܡܪܐ ܡܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܡܢ ܠܥܠ ܓܫܘܩܐ ܝܠܗ، ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܝܡܗ، ܩܐ ܡܪܝܡ ܒܬܘܠܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܓܫܘܩܐ ܝܠܗ ܒܝܡܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܒܟܬܐ، ܗܐ ܒܪܘܢܟ. ܩܐ ܝܘܚܢܢ، ܣܒܘܩܐ ܝܠܗ ܒܐܝܕܐ ܕܝܘܚܢܢ. ܘܩܐ ܝܘܚܢܢ ܬܠܡܝܕܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܐ ܝܡܘܟ. ܒܐܡܪܐ ܡܢ ܕܗܝܓܗ ܫܩܝܠܐ ܠܗ ܗܘ ܬܠܡܝܕܐ ܘܗܘ ܝܠܗ ܚܡܘܝܐ ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܡܢܝܚܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܬܐ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܘܐܢܝ ܕܒܫܡܥܐ ܝܢܐ، ܫܡܥܚ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܕܐܟܝ ܒܪܢܫܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܓܙܝܬ̈ܐ ܘܟܕ ܠܐ ܓܢܗܐ ܘܕܠܐ ܚܛܝܬܐ، ܘܟܠܗ ܐܗܐ ܬܡܒܐ ܕܐܠܗܐ ܒܪܝܫܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ يشفع، ܒܝܕܥܝܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܪ̈ܚܡܐ ܕܝܗ، ܗܘ ܡܪܣܐ ܕܝܗ، ܗܘ ܚܘܒܐ ܕܝܗ، ܩܐ ܕܗܝ ܝܡܐ ܕܗܘܨܠ ܠܗ ܩܐ ܐܢܫܘܬܐ ܕܝܗ. ܡܨܝ ܗܘܐ ܫܒܩ ܗܘܐ ܠܗ ܝܡܗ، ܠܐ ܝܠܗ؟ ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܓܙܝܬ̈ܐ ܝܡܗ ܠܐ ܫܒܝܩܐ ܠܗ. ܘܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ ܡܘ ܥܒܕܚ ܩܐ ܝܡܢ ܩܐ ܒܒܢ؟ ܐܕܝܘܡ ܒܫܡܥܐ ܝܘܢ ܩܕ ܚܙܚ ܒܢܘܢ̈ܐ ܩܐ ܝܡܐ ܒܒܐ ܒܡܚܝܐ ܝܢܐ، ܛܪܘܕܐ ܝܢܐ ܓܘ ܒܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܘܢܢ ܘܐܠܗܢ ܘܪܒ ܟܘܡܪܐ ܕܝܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܡܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܝܡܗ ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܒܩܗ. ܒܟܬܐ، ܗܐ ܒܪܘܢܟ. ܘܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܩܐ ܝܘܚܢܢ: ܗܐ ܝܡܘܟ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܚܒܪܐ ܕܐܪܒܥܐ ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܓܘ ܠܘܩܐ 23:34، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܝܐ ܒܒܐ ܦܚܠ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܥܒܕܐ. ܦܚܠ ܠܗܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܐܠܗܐ ܝܗܘܐ، ܡܨܝ ܗܘܐ ܪܒܐ ܒܗܣܢܝܘܬܐ ܗܪ ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܩܕ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܟܠܗ. ܒܚܕܐ ܗܡܙܡܢ ܡܢ ܦܘܡܗ، ܟܠܗ ܐܢܝ ܕܝܗܘܐ ܬܡܐ ܕܝܗܘܐ تعذيب ܥܒܕܐ ܥܓܘܙܗ ܡܩܕ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܒܗܡܙܡܢ ܡܢ ܦܘܡܗ. ܐܝܢܐ ܦܚܠ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܝܐ ܐܬܐ ܠܝ. ܐܝܢܐ ܚܩܘܪ ܝܐ ܒܒܝ ܒܕܗܘ ܚܩܪܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܟܣܠܘܟ ܡܢ ܩܕܡ ܒܢܝܬܐ ܕܥܠܡܐ. ܐܢܐ ܒܬ ܡܟܡܠܢ ܐܗܐ، ܒܬ ܡܝܬܢ، ܐܝܢܐ ܐܬܝ ܝܗܒܬ ܠܝ ܗܘ ܚܩܪܐ، ܗܘ مجد، ܗܘ glory، ܩܕ ܒܬ ܩܝܡܢ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܘܐܗܐ ܝܗܘܐ ܫܘܗܪܐ ܘܚܩܪܐ ܕܐܠܗܐ، ܩܕ ܒܪܘܢܗ ܒܬ ܡܐܬ ܐܝܢܐ ܒܬ ܩܐܡ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܚܒܪܐ ܕܚܡܫܐ ܡܫܝܚܐ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܫܒܥܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܫܒܥܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܗܡܙܡܢ ܕܚܡܫܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܨܗܝܐ ܝܘܢ. ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܓܙܝܬ̈ܐ ܡܫܝܚܐ ܨܗܝܐ ܝܠܗ. ܓܫܩܘܢ ܠܕܐܗܐ، ܐܝܡܢ ܛܠܒ ܠܗܘܢ ܡܢܗ ܓܘ ܩܛܢܐ ܕܓܠܝܠܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܒܪܚܫܐ ܝܠܗ ܠܚܠܘܠܐ، ܛܠܒ ܠܗܘܢ ܡܢܗ ܩܕ ܚܡܪܐ ܒܨܪܗ. ܡܝ̈ܐ ܡܘ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ؟ ܫܘܚܠܦܐ ܝܠܗ، ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܚܡܪܐ ܠܗ، ܝܗܒܠ ܠܗ ܚܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܕܝܗܒܠ ܚܝ̈ܐ، ܕܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܐܕܝܘܡ ܒܓܢܗ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܝ̈ܐ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܝܗܒܐ؟ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܗ؟ ܒܐܡܪܐ: ܛܘܪܨ ܠܗܘܢ ܚܕ ܣܦܢܓܐ، ܚܕ sponge، ܚܠܐ ܘܡܪܪܐ، ܡܪܝܪܘܬܐ ܕܪܝ ܠܗܘܢ ܓܘܗ. ܐܢܝ ܡܘܣܩܐ ܠܗܘܢ ܒܚܕ ܩܝܣܐ، ܡܘܬܒܐ ܠܗܘܢ ܩܡ ܦܘܡܗ. ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܒܘܥܐ ܕܚܝ̈ܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܛܘܪܨܐ ܝܡܬ̈ܐ ܘܢܗܪ̈ܘܬܐ، ܗܘ ܕܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܐ ܩܕ ܐܡܪ ܨܗܝܐ ܝܘܢ، ܐܝܢܐ ܩܕ ܬܡܡ ܢܒܝܘܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܗܘ ܨܗܝܐ ܝܠܗ، ܡܢܝ ܘܡܢܘܟ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܝ̈ܐ. ܡܘܕܝ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܗ؟ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܗܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܡܝ̈ܐ، ܗܘ ܕܒܡܝܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܒܘܬ ܚܛܪܗ ܩܡ ܝܗܒܝ ܠܗ ܡܪܝܪܘܬܐ. ܘܩܕ ܬܡܡ ܗܘܐ ܙܐ ܡܢܕܪܫ ܢܒܝܘܬܐ ܕܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܕܐܡܝܪܗ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕ69 ܓܪܓܐ ܕ21: ܘܓܘ ܥܕܢܐ ܕܐܢܐ ܨܗܝܬܝ ܩܕ ܗܘܐ ܠܝ ܨܗܝܐ، ܡܪܝܪܘܬܐ ܩܡ ܝܗܒܝ ܠܝ. ܐܡܝܢ. ܙܐ ܕܐܟܝ ܝܢܐ ܬܡܘܡܐ، ܐܝܟ سلسلة ܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܓܒܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܢ. ܐܡܝܢ. ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܟܡܐ ܚܝܠܢܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܐܠܗܢ. ܓܒܪܐ ܝܠܗ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܕܝܗ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܬܡܘܡܐ. ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܩܕ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܚܫܝܚܐ ܕܗܡܙܡܢ ܐܘܦ ܒܣܗ، ܐܝܢܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܚܟܝ ܫܡܗ ܦܐܫ ܓܪܘܣܐ ܘܚܩܝܪܐ ܓܘ ܟܠܗ ܕܪ̈ܐ ܠܐܒܕ ܐܒܕܝܢ. ܐܡܝܢ. ܗܘ ܗܡܙܡܢ، ܐܝ ܗܡܙܡܢ ܕܐܫܬܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܐ ܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܐܡܝܪܗ ܦܝܫܠܗ ܬܘܡܡܐ. ܩܦܠܐܘܢ ܝܘܚܢܢ 18، ܡܚܠܝܬܐ، ܝܘܚܢܢ 19 ܓܪܓܐ 30، ܦܝܫܠܗ ܬܘܡܡܐ. ܡܘܕܝ ܬܘܡܡ ܠܗ؟ ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܢܘܒܝܐ ܒܘܬ ܕܝܗ ܓܘ ܢܒܝܘܬܐ ܦܝܫܠܗ ܬܘܡܡܐ. ܡܢ ܕܟܘܪ ܡܘ ܐܡܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟ ܒܫܪܝܬܐ ܕتكوين، ܐܝܓܗ ܕܗܘܡܙܡ ܠܢ، ܐܠܗܐ ܐܡܝܪܗ ܫܡܛ ܠܗ ܦܘܩܕܢܐ، ܩܡ ܬܪܥܐ، ܩܡ ܛܪܕ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܡܝܪܗ ܡܘܕܝ؟ ܒܬ ܡܬܢ ܕܫܡܢܝܘܬܐ ܒܝܠܘܟ ܘܒܝܠ ܙܪܥܘܟ، ܛܝܬ، ܝܥܢܝ ܒܝܠ ܚܘܐ. ܬܘܡܡ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܛܘܪܣ ܠܗ ܐܠܗܐ ܐܩܡܝܨܐ ܡܢ ܓܠܕܐ، ܗܝ ذبيحة ܠܐܟܐ ܦܝܫܠܗ ܬܘܡܡܬܐ. ܡܢ ܬܡܐ ܘܗܠ ܕܗܝ دقيقة ܕܡܘܬܐ ܕܡܪܢ ܟܠܗ ܢܘܒܝ̈ܐ ܦܝܫܠܗܘܢ ܬܘܡܡܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܐܡܝܪܗ ܦܝܫܠܗ ܬܘܡܡܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܦܝܫܠܗ ܬܘܡܡܐ ܒܣ ܕܡܫܝܚܐ. ܩܕ ܗܡܢܚ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܝܘܚܢܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܕܗܡܢܝܬܘܢ ܕܐܗܐ ܝܠܗ ܝܫܘܥ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܚܝܐ. ܘܐܚܢܢ ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܘܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܝܫܘܥ ܝܘܬ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܚܝܐ، ܘܒܕܡܘܟ ܙܟܝܐ ܐܝܬܠܢ ܚܝ̈ܐ ܘܦܘܪܩܢܐ. ܗܘ ܚܒܪܐ ܐܚܪܝܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪܗ ܝܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܝܐ ܒܒܐ، ܒܐܝܕܘܟ ܡܣܦܘܝܐ ܝܘܢ ܪܘܚܝ. ܡܘܬܐ ܐܬܐ ܠܗ. ܝܐ ܒܒܐ، ܒܐܝܕܘܟ ܡܣܦܘܝܐ ܝܘܢ ܪܘܚܝ. ܘܡܢ ܕܐܗܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܒܪܝܬܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܐܚܪܢܐ ܩܕ ܚܝ̈ܐ ܝܗܒܐ ܠܗܘܢ ܒܐܝܕܐ ܕܒܒܐ. ܠܐ ܝܗܒܐ ܠܗܘܢ ܒܐܝܕܐ ܕܣܛܢܐ، ܩܕ ܫܩܠ ܗܘܐ ܠܢ ܘܡܨܠܝ ܗܘܐ ܠܢ ܐܒܠܝܣ، Satan، ܡܨܠܝ ܗܘܐ ܠܢ ܓܗܢܐ. ܐܠܐ ܡܢ ܗܕܝܐ ܘܒܬܪ ܐܚܢܢ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܒܦܘܪܩܢܐ ܕܝܗܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܚܝ̈ܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܣܘܦܝܐ ܒܐܝܕܐ ܕܒܒܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܫܘܒܗܪܐ ܒܫܩܠܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܡܪܚ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܚܕ معزي ܩܐ ܕܝܢ، ܚܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܡܝܬ ܠܗ ܘܩܝܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ ܘܝܬܝܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܒܒܐ ܘܨܠܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܢ. ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ. ܐܡܪܐ ܣܦܘܝܐ ܝܘܢ ܒܐܝܕܘܟ، ܣܦܘܝܐ ܝܘܢ ܪܘܚܝ. ܡܫܝܚܐ ܐܢܝ ܝܢܐ ܐܢ ܫܒܥܐ ܚܒܪ̈ܐ ܕܐܡܝܪܐ ܝܠܗ ܘܣܘܦܝ ܠܗ ܪܘܚܗ، ܡܝܬ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ ܚܛܝ̈ܐ. ܐܡܝܢ. ܒܪܟ ܡܪܝ ܟܣܝܐ، ܘܬܡܣܝܢ ܚܕܐ ܡܢܗܪܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܕܠܦܠܢ ܡܢ ܕܗܝ ܚܠܩܬܐ ܕܩܕܡ ܕܝܐ، ܒܥܝܚ ܚܬܡܚ ܠܡܠܘܐܢ ܒܚܕ ܨܠܘܬܐ ܡܢ ܚܣܝܘܬܘܟ. ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܡܝܢ. ܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܫܟܘܪܘܟ ܝܘܚ ܐܘܦ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܩܕ ܩܡ ܓܡܥܬ ܠܢ ܐܝܟ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܘܩܡ ܝܗܒܬ ܠܢ ܗܡܙܡܢܘܟ ܩܕ ܐܬܚ ܗܡܙܡܚ ܩܐ ܫܡܥܢ̈ܐ ܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܠܘܐܐ ܕܝܠܗ ܙܩܝܦܘܬܐ ܕܝܘܟ ܘܚܫܐ ܕܝܘܟ، ܐܠܡܐ ܕܝܘܟ، suffering ܕܝܘܟ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܚܢܢ ܟܡܐ ܕܗܡܙܡܚ ܒܣܘܟ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܝܢܬܐ. ܗܘ ܚܫܐ، ܐܢ ܥܓܙܝܬ̈ܐ، ܗܘ عقاب، ܗܘ ܬܢܒܐ ܕܩܘܒܠ ܠܘܟ ܟܕ ܐܢܬ ܙܟܝܐ ܘܐܚܢܢ ܚܛܝ̈ܐ، ܟܕ ܐܢܬ ܩܕܝܫܐ ܘܐܚܢܢ ܡܚܝ̈ܠܐ، ܩܕ ܐܢܬ ܡܢ ܫܡܝܐ ܘܐܚܢܢ ܥܦܪ̈ܢܐ. ܟܠܗ ܩܘܒܠ ܠܘܟ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܒܐܡܪܚ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܚܫܝܚܐ ܩܐ ܕܗܘ ܕܒܚܐ، ܗܝ ذبيحة ܕܐܢܬ ܥܒܝܕܐ ܠܘܟ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܟܠܗ ܕܐܗܐ ܦܪܡܘܝܐ ܝܘܚ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܩܕ ܐܢܬ ܒܙܩܝܦܘܬܘܟ ܦܘܚܠ ܠܘܟ، ܒܙܩܝܦܘܬܘܟ ܨܘܠܐ ܠܘܟ، ܘܒܙܩܝܦܘܬܘܟ ܓܘܫܩ ܠܘܟ ܥܠ ܝܡܘܟ، ܘܒܙܩܝܦܘܬܘܟ ܩܐ ܕܝܢ ܡܘܠܦ ܠܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܩܕ ܐܢ ܐܚܢܢ ܒܩܪܚ ܓܢܢ ܩܡܘܕܝ ܒܡܝܬܐ ܝܘܬ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܘܒܕܐܗܐ ܡܘܬܐ ܥܓܙܢܐ ܒܬ ܓܘܒܬ ܠܢ، ܒܬ ܐܡܪܬ ܩܐ ܕܝܢ: ܐܢܐ ܒܡܝܬܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܚܝܝܬܘܢ. ܫܟܘܪܘܟ ܝܘܚ ܝܐ ܡܪܢ، ܩܕ ܐܢ ܐܢܬ ܠܐ ܗܘܬ ܗܘܐ ܡܝܬܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ، ܐܚܢܢ ܬܠܝܩܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܒܪܢܫܐ. ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܝܘܚ فاسدين، ܟܝܢܢ ܝܠܗ ܚܪܝܒܐ، corrupted. ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܩܘܒܠ ܠܘܟ ܐܗܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ، ܣܒܒ ܩܘܠܘܟ ܘܫܘܕܝܐ ܕܝܘܟ، promises ܕܝܘܟ ܝܢܐ ܥܠܝܗܝ. ܩܘܠ ܠܘܟ ܩܐ ܒܒܢ ܐܕܡ ܩܕ ܠܐ ܫܒܩܢ ܠܘܟ، ܒܬ ܡܕܥܪܢ ܠܘܟ. ܩܘܠ ܠܘܟ ܩܐ ܕܝܗ، ܡܘܠܒܫ ܠܘܟ ܣܘܕܪܬܐ ܡܢ ܓܠܕܐ، ܕܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܕܕܒܚܐ ܕܩܡ ܥܒܕܬ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܝܐ ܡܪܝܐ، ܡܪܚܡ ܥܠܢ ܘܗܝܪܢ، ܩܕ ܗܡܫܐ ܗܘܚ ܒܬܟܪܘ ܠܐܗܐ ܓܘܢܓܪܐ ܕܩܘܒܠ ܠܢ، ܩܘܒܠ ܠܘܟ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܬܟܪܚ ܠܐܢܝ ܥܓܙܝܬ̈ܘܟ، ܬܟܪܚ ܕܐܢܬ ܡܝܬ ܠܘܟ ܩܕ ܐܚܢܢ ܚܝܚ. ܘܒܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ ܦܝܫܚ ܢܛܝܪ̈ܐ ܡܢ ܣܛܢܐ، ܘܒܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܣܗܡܐ، ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܝܟ ܕܗܘ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܝܡܝܢܘܟ، ܕܩܘܠ ܠܘܟ ܩܐ ܕܝܗ ܦܪܕܝܣܐ ܗܕܝܐ، ܘܒܐܬܝܬܘܟ ܒܬ ܝܗܒܬ ܠܗ ܡܠܟܘܬܐ. ܗܕܟܐ ܨܠܘܝܐ ܝܘܚ ܝܐ ܡܪܢ، ܩܕ ܝܗܒܬ ܠܢ ܦܪܕܝܣܐ ܗܕܝܐ، ܘܒܐܬܝܬܘܟ ܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ، ܩܕ ܚܙܚ ܫܘܒܚܘܟ ܘܚܙܚ ܚܩܪܘܟ، ܗܘ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟ ܡܢ ܟܣ ܒܒܘܟ ܡܢ ܩܕܡ ܕܗܘܝ ܗܘܐ ܥܠܡ̈ܐ. ܨܠܘܝܐ ܝܘܢ ܝܐ ܡܪܝܐ ܒܚܛܝܘܬܝ، ܘܕܟܠܗ ܐܢܝ ܕܒܫܡܥܐ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ ܓܘܢ ܐܢܬ ܡܒܣܡ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܘܥܝܩ̈ܐ ܓܘܢ ܐܢܬ ܣܢܕ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܥܓܙ ܝܐ ܡܪܝܐ ܗܝܪ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܟܠܗ ܬܗܪ̈ܐ ܐܕܝܘܡ ܡܚܝܐ ܒܐܘܪ̈ܚܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܟܠܝ ܡܢܝܗܝ ܘܣܢܕ ܠܗܘܢ. ܓܠܝ ܠܗ ܓܢܘܟ ܩܐ ܕܝܗܝ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܩܕ ܐܬܝ ܘܩܪܒܢܝ ܟܣܠܘܟ ܘܚܙܝ ܠܓܘܢܓܪܘܟ، ܩܘܒܠ ܠܘܟ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܘܐܢܝ ܘܐܚܢܢ ܘܟܠܢ ܥܡ ܡܠܐܟ̈ܐ ܡܣܘܩܐ ܝܘܚ ܒܬ ܡܣܩܚ ܠܐܒܕ ܐܒܕܝܢ ܫܘܒܚܐ ܘܪܘܡܪܡܐ ܘܚܩܪܐ ܐܒܕܝܢܝܐ ܠܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ، ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܒܛܥܢܘܟ ܡܢܬܐ ܟܣܝܐ ܡܢ ܚܣܝܘܬܘܟܘܢ، ܩܕ ܡܘܥܒܪܘܟܘܢ ܥܕܢܐ ܘܩܕ ܝܗܒܝܬܘܢ ܐܢܐ ܢܘܗܪ̈ܐ ܒܘܬ ܚܫܐ ܘܙܩܝܦܘܬܐ ܕܡܪܢ ܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܚܢܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܦܬܪ ܒܘܚܬܝܢ. ܗܠܒܬ ܡܢ ܩܕܡ ܚܬܡܬ ܒܥܝܢ ܐܚܟܝ ܡܕܥܢ ܣܒܒ ܐܕܝܘܡ ܗܡܙܡܝ ܒܘܬ ܙܩܝܦܘܬܐ، ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܒܘܬ ܨܠܝܒܐ، ܡܥܢܝܐ ܕܨܠܝܒܐ ܘܐܝܡܢ ܦܝܫܠܗ ܡܘܫܟܚܐ ܨܠܝܒܐ. ܣܒܒ ܐܗܐ ܝܠܗ ܣܪܛܐ ܒܡܠܘܐܐ ܕܐܕܝܘܡ ܗܡܙܡܢ. ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܟܣܝܐ. ܓܫܩܢܢ ܡܘܚܒܐ، ܩܕ ܦܪܡܝܚ ܠܗ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܩܕ ܫܩܠܚ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܐܝܕܢ ܘܡܘܥܒܪܚ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܡܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܗܠ ܕܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ، ܕܝܠܗ ܒܘܬ ܡܫܟܚܬܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܒܫܒܩܚ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܫܦܩܬ ܕܡܪܢ ܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܝܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ. ܡܢ ܐܢܐ ܚܛܐ ܠܝ ܐܬ ܩܡ ܓܢܓܪ، ܩܡ ܥܒܘܕܝ ܕܡܘܟ ܨܡܨܡ. ܐܢܐ ܒܨܒܝܢܝ ܦܠܛܠܝ ܡܢ ܒܝܬܐ، ܐܬ ܩܡܘ ܫܒܝܩ ܠܘܟ ܫܡܝܐ ܩܕܝܫܬܐ. ܐܢܐ ܒܨܒܝܢܝ ܦܠܛܠܝ ܡܢ ܒܝܬܐ، ܐܬ ܩܡܘ ܫܒܝܩ ܠܘܟ ܫܡܝܐ